Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Sample Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 18, 11 month, 2025 mo. De, ripengrang, da·alba anga na·simangna second-na house ending-rangko taribaha, aro direct number, hit number, pair number-rangkoba na·simang ra·na gita man·genmo. De, ripengrang, da·alni hisapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatnamo. Mijalode na·simangna first-o baita kal·ana. First-ode 79 kal·amo. 79 kal·a. Second-ode baita kal·a. 99 kal·jok. Second-o anga na·simangna 99-ko on·atjaoba house-de namen success ong·e man·amo. Jemangan house ra·a, uamangde man·engen. Mijalo anga na·simangna second-o house-kora 6 aro 9-ko on·amo. Ending-ode baitako man·a, 7-ko on·achim, 2-ko on·achim. Ian na·simangna 9 house-de namen success ong·a, second-o. Jemangan second-ko ra·a uamangde man·engenmo. Anga na·simangna pangnan second-koba tariatenga. Jemangan second-ko ra·na ska na·simang ra·e niaibojokmo. Da·alni house ending-rangko anga na·simangna da·alnaba ra·baha. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donpachina sakantikon mol·molamo. Da·ode, da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga. Jemangan da·alni house-ko kal·na ska kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni second anga house ending-rangko ra·baa, jemangan kal·na ska, kal·aibo. Da·alni house-de, da·alni house-de baitako anga man·achim. Anga 5-ko man·ane. 5-ko man·a. 6-ko man·amo. 5 aro 6. Ending-de, ending-de baitako man·ana. Anga 0-ko man·ane. 0-ko man·a. 5-kon man·amo. De, da·ode na·simang da·alni house-ko jemangan second-o ra·na skode, 5 ming 6-ko ra·e nibo. Ending-de 0 ming 5 mo. Da·ode na·simang uniko tarie kal·nade mingchikingni guti ong·katgen skangba. 56, 65 dake kal·bo. 05, 50, 60, 06, 55, 50, 05, 65, 56. Iahan na·simangna iano mingchikingni guti gapja. Jemangan tarie kal·na ska, tarie kal·aibojokmo. Da·ode, da·alni pair number-ko mingbonga select ka·e ra·baenga. Da·alni pair number-ode, 66, 55, 55, 33, 00, 44. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode jemangan na·simang pair number-ko ra·na skengachim, jemangan ra·na ska ra·na gita man·gen. Ia 00-ko on·atenga. Ia 66-ko on·atenga. Jemangan pair number ra·na ska ra·aibojok. Da·ode anga na·simangna direct number-ko on·atgen. Da·alni direct number-ode, jemangan second-ko direct number-o kal·na ska. 13, 15, 14, 36, 35. Iako ra·bomo. Ripengrang, unikode 35-ko ra·e nibo. Ia 13-ko ra·e nibomo. Jemangan ra·na ska, ra·aibojok. De, da·ode anga bon·kame hit number-koba ra·baenga. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number ra·na skamo, hit number-kode na·simangna anga 30, 46, 41, 03, 04. Iako na·simang ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unikode na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nibo. Ia 30-ko on·atenga. Ia 46-ko on·atengamo. Jemangan na·simang second-ni hit number-ko ra·na skengachim. Jemangan second-ko ra·na ska ra·aibojokmo. De, da·alni video-de rangsan nisipo sakantikon mitela.